Nggitu ya ma, lejong dami ya. One beo kamping agu ite ngasang ema, ce'e beo. Ma, toe manga cebanan tombo dami ho'o ta. Tombo lut anak dite, anak dami. Ai cumang tau kaut lau tana lau sisi. Toe manga ya, mopo agu pecing lite ngasang ata tu'a ce'e. Tombo kat kali ga, ole, nitu main dakua. Hae kilo ho ge, taranggona. Nggo keta cumang selama. Hitu i salangn mai dami ho'o ta. Mai cumang ite ngasang ende eman anak dite, anak. Itu taranggon. Toe reweng kanang lami ta. Rantang koe kawe ngasang anak dite. Oh, hitu. Cea ami, ho tu'a. Harus ma kata hitu, iyo, kata hitu. Ho'o ta, rantang kawe. Kawe. Cea ami apa? Cea ami. Oh, hitu reweng apa? Ho'o ta. Itu de mangan ngasang hitu lo te ga. Oh. Mai naring lembak dah. Ata pas ko toe diang, itu kole ya, acara ata perlu rei ami kole ya, apa, co'o keta ya pakaian, acara-acara, neho curu hese ho bao. Nia ata dian pake apa? Neho ce di te ho apa? Baju bakok ko tana jas ko, ko bakok ko kaut. Ini ata awal. Ai volet lagu apa kole ya, bo apa, jaket. Eme tombo tu'u apa keta poli dite? Iya. Tombo budaya. Ya, ya, ya. Ai toe budaya me jas. Eme kudut kawe aslin tu'ung lite ya. Ya, tempat asli budaya dite. Dite ata Manggarai hitu. Towe. Towe, tengge towe. Baju bakok. Baju bakok. Lipa Todo, ko ta towe apa? Towe songke. Towe songke. Baru sapu ko topi eta mai. Oh. Itu. Toe ma perlu volet kela. Toe manga perlu, apa, jas. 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 Itu aslin. Itu aslin. Eme tombo tentang danong dise ema keta. Batu tombo, tu'a so. Iya. Iya. Begitu kole ba ata koe sio, siot campe cau tuak. Iyo. Siot sina ce'e, sina ce'e. Ata poli ya, kole apa? Harus selek kole hia. Iyo. Baju bakok kole hia. Baju bakok ya. Toe nganceng senggelebat kat deko. Toe nganceng deko lewe. Gitu. Berarti sebelum hitu harus manga kole pertemuan kole. Iyo. Kudut pati gori, kudut apa, bagi tugas. Pati gori, iyo, ko istilahn. Pati gori nggua ite ya bagi no. Harus selek kole. Iyo. Iya. Bagi tugas. Latang te ata titi piring, baik kole da pa dulang kopi ya. Setel. Setel. Setel lah pakaian hitu, adat, kole setel. Seta anak koe ine wai. Oh. Sanggen ata tiba, harus seragam adat hitu. Iya. Itu memang, eme pande tu'u, gitu. Seni kole lelo. Lere ma apa ngasang tepelet. Iya. Nah, gitu. Lemo te eme lelo. Lere tepelet ke lemo te eme lelo one lonto leok. Kemudian dua, ngo apa hio keta, memang acara-acara lonto-lonto nenggitu, Pak. Emang ngasang apa? Nggewit kiban ata raja hio. So hitu nganceng ngo, misalnya siro hio, siro cengata-cengata, misalnya acara nenggitu, Pak, ngo le kudut lonto cama one ca mbaru. Iyo. Gitu. So hitu ga, nganceng senggelebat kat lako hitu. Ngo selekin kopi, ngo. Atau harus selek kole, perlu ko ba tuak misal gitu mungkin, salah satu. De raja anak ko ase dite, ngo siro ase kae kudut ti bayang meka. Meka situ. Iyo, iyo. Misalnya, toe nganceng pake, iyo. Toe nganceng nggo le te marang baju kaos. Tapi tetap tengge towe. Tengge towe. Iyo. Harus tengge towe. Toe nganceng ngo hia ga pake deko wokok. Wokok tuh. Toe nganceng one mai salang ke kopi metan. Harus lambu keta hitu agu lejong. Ngo keta one mbaru. Ai siro ho te, toe siro hanang ite ata rona. Oh. Nah. Siro agu ise ende isi mus. Kerende, oh. Co'o reweng hitu, gitu kan. Toe ma perlu pake tuak ne hitu ge? Toe ya. Oh, hanya mu'u kat. Iyo. Ris bo lise kraeng tua sot ngo a. Ata ngara mbaru. Undang lite. Ole anak, co'o keta bo lejong dite keta? Hitu ris. Iyo. Wale nitu ga le ema, nggo bo lejong daku, le tae bo dise ema. Ce telu cai de anak situ. Tae nggo'on le ema. Le. Ai cama-cama sina mbaru ta. Ce telu. Nggitu kole ise ende musi. Toe ma balik kolen, nggitu. Toe ma balik kolen, nggo lite ata rona ga, ole. Sirola lise situ de boka koe. Tong. Poli apa? Poli bo a. Tunggu. Intinya harus rapi gitu kan, harus budaya, istilah hiang. Sopan, sopan agu apa. Paling kurang buka tengge gitu ya. Tengge. Artinya dengan tengge itu kan pasti ya komen, pasti nggo nuk diha, pasti manga apa tu. Iyo. Nitu tong babang liha. Oh iya, iya, iya. Le style hitu. Ngasang manga ata lejong dite one mbaru hitu lite, nggitu. Pasti hia apa kole? Kaget kan kole. Pasti manga batu. Manga bareng tong anak daku. Lelo, lelo namanya pakaian serak apa dite. Oh, itu kelebihan apa Manggarai. Luar biasa begitu, adat ta sirwa ata nggitu ki bantar aja. Kemudian apa, pinga kole, ami ngance tombo apa, naring lembak ke? Pernah ite ko ngo naring lembak? Naring lembak ko. Naring lembak. Misal nggo, co'o tam ngo ata ce'e, kaeng ce'e tana ce'e ho'o, lau tana lau ho. Ai kadang pe one cumang tau reba agu molas so one beo ke, misalnya Kalimantan, lau Malaysia nenggitu. Jadi apa, cumang, nau mata tau ko apa istilahnya nggitu. Jadi akhirnya kaeng nitu ga sampe made, nuk nggo dise, ole, co'o ami kudut ngo nggere one, co'o tae nerla atau ma aku, peristiwa nggo kole, mana ine wai ho ngo lau. Jadi bingung hia ga, co'o ke cara kudut reweng apa dan ngance kudut meluta naring lembak, nggitu. Iyo. Nggitu ya kraeng tua, tombo tentang naring lembak, naring lembak. One kilo ke ba anak data. Ai hitu ngasangn ga, kudut cumang ise ngasang ata tua. Ngo dite, nggitu. Ngo leo ngo apa lah, keluarga. Lah, tua. Ende ema hitu, ende ema agu ase kae, ase kae ata ngon. Cai ite sise lite ga. Bo poli baen lise, poli baen, tetap ris. Ris. Ris le apa lise? Ris bon, ris tuak lise? Ris, ris bon kin di. Toe ma pake tuak. Toe ma pake tuak. Ana. Hitu dite bo. Tetap, ai poli bae agu pecing, nggitu. Iyo. Eme apa lite ga, ai hio bo ga kudut ngo naring lembak. Naring lembak. Ana. Nggitu ya. Tombo hitu. Ami ngasang ma dite senget reweng dite, ko ami ata tombon? Nggitu liha apa? Bukan. Nggitu liha apa? Bukan ya? Iyo. Eme nggo tae dite anak, ema. Ite muing ata nauna. Kudut reweng. Eme nggo lite ga, ema. Ai ro bangkat dite bo sina mai ga. Aku ko ite ata apan? Le belek bokon nggitu, rabang nggitu. Udah sedia apa? Tuak. Tuak de dite ge. Lerong kin tuak. Iyo. Dite tuak, nggitu. Ite hot ngo. Ai one ite bo. Iyo. Ami danong meren tuak, tuak hitu kin tuak, tuak apa sih? Tuak, tuak botol lah. Ngancin tuak botol, tuak botol lah, gitu. Iya. Danong mulai teh tetap gitu. Tuak botol. Gitu ya, Ema, lejong dami ya. One beo kamping agu ite ngasang ema ce'e beo. Ema, toe manga cebanan tombo dami ho ta. Tombo lut anak dite, anak dami. Ai cumang tau kaut lau tana lau sisi. Iya. Toe manga ya mupo agu pecing lite ngasang ata tu'a ce'e. Tombo kat kali ga, ole, nitu main daku hae kilo ho ge, tara nggo'on. Ngo ke cumang. Hitu salangn mai dami ho ta. Mai cumang ite ngasang ende ema, anak dite, anak. Hitu tara nggo'on. Toe reweng kanang lami ta. Rantang koe kawe ngasang anak dite. Oh, hitu. Cea mi. Ho tuak. Harus ma kata hitu, kata hitu. Oto, rantang kawe. Cea mi. Cea mi. Oh, hitu reweng apa. Ho tuak. Nah, hitu de mangan ngasang hitu lite ga. Oh. Mai naring lembak dah. Gitu ya, Ema, lejong dami ya. One beo kamping agu ite ngasang ema ce'e beo. Ema, toe manga cebanan tombo dami ho ta. Tombo lut anak dite, anak dami. Ai cumang tau kaut lau tana lau sisi. Iya. Toe manga ya mupo agu pecing lite ngasang ata tu'a ce'e. Tombo kat kali ga, ole, nitu main daku hae kilo ho ge. Tara nggo'on ngo ke cumang. Hitu salangn mai dami ho ta. Mai cumang ite ngasang ende ema, anak dite, anak. Hitu tara nggo'on. Toe reweng kanang lami ta. Rantang koe kawe ngasang anak dite. Oh, hitu. Cea mi. Ho tuak. Harus ma kata hitu, kata hitu. Oto, rantang kawe. Cea mi. Cea mi. Oh, hitu reweng apa. Ho tuak. Nah, hitu de mangan ngasang hitu lite ga. Oh. Mai naring lembak dah. Mai naring lembak. Keren sih. Itu dia mai pertama. Iya. Gitu. Oh, poli ya. Poli bahan sih orang main. Itu dia cumang ata tu'a. Iya. Gitu. Oh, kali ga ya. Ai bo ko taran gitu ya, reweng dite ga. Ai nggitu tae. Menu apa ga? Milar we, nau. Tei lami na ngong wedi apa? Wedi mbaru pe. Hitu tara nggo'on wale anak. Co'o keta ya salang mai dite. Ot mai tombo hitu kaut ko, kot cala manga ya sua laing duang ngasang apa? Ngasang tombo. Lut lite ge. Hitu mulai sina ce'e, dialog menter belajar ya. Goa, ayo po, rebondak. Naring keta lembak di adi itu. One aku ga anak dite. Cumang tau kat lau tana lau ga. Iya. Ga. Tate cumang kole lami ngasang ata tu'a ga te kole. Hitu tara nggo'on. Do-do rabo dite. Laning la, le anak koe sot ngo lagi apa? Lage tacik. Hitu tara mangan lejong beo dami lambu mbaru dite, lut tombo anak dite, anak. Iyo, bo lite poli bo bantang ko kate hitu lami. Ema. Iya. Lembak dite, toe manga cengapan. Leko. Hitu tara nggo'on. Hitu mai dami ta. Mai keta naring lembak dite, kamping ami ngasang anak dite. Peang tana ya. Sante te ta. Oh ya. Wa sina. Hitu bo ne mai ya naring lembak ko. Berarti tongka bo ta reweng kole. Ko ngance hia ema kole, ema deru na. Toe. Toe ngance wale le ru ya. Yo bo lite gitu. Cumang ga hitu tu, cumang tongka. Maksudnya, yo, so ata ngo apa? Tongka-tongka bo. Iyo, tongka-tongka. Toe ngance ata tu'a, ata tu'a. Tahu. Oh. Harus toe ngance tiba le run, ai olo tombo te kolon. Tombo lise lala te ko sot ngo anak dite sot ngo mbeot ole. Ngo ke cumang bo ise lancar sina ce'e. Bel kali mege. Tongka bo so ta, iyo, tapi raes le apa. Raes le ase kae. Ase kae tuan. Tapi te lapa do bal ko ngo hitu. Ga, one pau naring lembak ko lite ga, nitu de lite nggo'on ga tegi. Ema. Mai keta ya, tegi nai ngalis tuka ngengga dite. One ite kaeng nai ngalis, one ite kaeng ngengga tuka. Yo. Tara nggo'on, Ema. Nuhu mai dami ho. Tu'ung keta mai kudut naring lembak dite. Toe mesen keta lite momang ami ngasang anak dite. Tara nggo'on. Tegi lami reweng dite ta. Porong neka koe pungkut mu'u dite, neka koe benang ngerang dite. Kudu tombo kamping ami ngasang anak. Oh, hitu mulai tegi ya. Iya, hitu tegi ya. Tegin dite. Nah, eme ata ya nai ngalis tu'ung dise lite. Hitu de nggo. Lei, nggo wat gita. Rantang suang kali apa de? Rantang suang kali lonto. Ai ri pot mai ce pisa meu. Leleng ho keta kid itu. Tara nggo'on. Sina ite kole tong kaeng nai ngalis ya. Sina ite kole tong kaeng ngengga tuka. Ngong rantang mai bo dite. Rantang tu'ung keta mai dite ho kut mai naring apa, naring lembak. Tara nggo'on. Cau kat lite ta. Kudu tau ujung pu'u te ga pongo olo. Sehingga tombos, tombo pe'ang ga, tombos bo one. Cau hitu kat lite. Nah, hitu mangan tetap tegi keta. Ema, yo bo rabo da. Ame awet. Nai ngalis tu'ung ite kamping ami. Nuhu tae yo. Ai hitu keta ine mai dami ho'o ta. Laming le lembak dite. Mai keta ya tegi ya lembak dite. Hitu de ya hiot nggo'on tae ga lenggotan. Ai dite ho'o kur pande salang wae teku apa? Teku tedeng. Ya. Tombo kempu kat dite ho'o leso ho'o. Wie ho'o. Ngong co'o kempu hitu? Hitu pa. Ngong co'o kempu, bae ko apa? Kudut pongo da, pongo de tombo gitu. Pertama na hitu bo tombo kempu. Kempu. Tiba taung tombo one kempu ho'o dite ga, hitus bo ga. Langs ba pe'ang ga, oh, iya. Langs ba one. Oh, iya. Yang dasarna hitu bo kempu. Tombo paca hitu. Iyo. Oh, bisa tabadu hitu. Kut tama cumang kole. Toe hitu, tombo kurut pande ndeng. Ndeng na wekin bo, hanu gitu. Kempu gitu. Ngasang kempu. Nah, hitu de tombo ho'o ta. Bo mai rume wie, mai naring lembak. Lani bale ga. Toe ngo nitu kaku ta. Bo ata poli bae, poli pecing mai dite. Rantang sua ngkali mai, rantang sua ngkali lonto. Mai rume bale ga mai kempu. Cau kat lite sina, misalnya 10 juta. Ya. Kut tombot ga. Kut tombos ba pe'ang antong ga, tombo ba onen. Ai, metahing de tite ma. Yo bo dami. Mai keta tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Reweng dite, ami ngasang anak dite, seng. Nah, tiba de hitu lite ga one ya 10 juta ya, tombo kempu. Langs gitu. Ya. Mangas nggo'o ga 100 juta ba onen. Iyo, iyo. Sua kaba pe'ang agu lima jarang. Lima apa? Lima jarang. Pe'ang tana wa kaba jarang situ. Iyo. Nah, mai toe de ma lewang de lite gitu. Lei. Nunggu reweng situ bo le. Ai reweng pede situ ta. Iyo, iyo. Tombo sua kaba, lima apa situ, lima jarang. Neng ata tombo pa doma, kapa usur dumpu laku bisa pagat manga. Oh, hitu, kata apa, iya, nih? Kurut naring tedeng lami tite. Ya. Kurut tombo ngasang leti apa, leti baki bali ma ga. Ole, yo bo. Kep husur dumpu, kepa haeng apa, haeng kawing. 30 waraku seta. Oh, ngasih. Sua ya apa? Sua ya uten. Ute ho'o ngong apa? Ngong apa? Ela bete. Ela. Itu acara ute itu. Iya. Ute itu istilah untuk menjelaskan apa? Ela. Latang te tombo kaba agu jarang sio. Ma. One nais laku situ. Ngoni anggrolon, iya. Hitu. Jadi tombo ho'o de gitu. Seng ni kalau ya, oh ya, harus saling ca te untung kak, iya, ya, sina ce'e bantang situ. Ya, toe de ngo naring lembak dite ho'o ga. Kempu. Kempu. Ya, yo bo lite ga. Rantang sua ng sua ngkali lonto. Ngasang bo naring lembak ho'o. Du larin cain bo rin get dite ho'o ga naring lembak ho'o. Iyo. Tapi karena dia, karena mina momang tu'ung dan de maso gitu. Langsung, iyo, one lonto hitu kole ga, lonto ga ya hitu. Hitu ngasang kempu. Luar biasa, ya. Tombo tentang woe nelu. Luar biasa, woe nelu. Iya. Rojok tombo kudut dedek woe nelu. Iya. Toe salang apa? Toe salang tuak. Salang tuak. Tapi ya salang wae apa? Teku tedeng. Pada lulus kusun tuh. Lulus apa? Lulus kan. Menarik apa tembus itu? Iya. Nah, gitu. Ya.